Kitabu cha Jeremia, muryango wa 29. Jeremia anaandikira barua Ayahudi mariohirikwa Babeli. Gaga ndo maneno ga barua ambayo nabii Jeremia waihuma kula Jerusalemu. Barua iyo waihuma kwa ao athumia na alombi na at'u osi mariokala mahalwa mateka ni Nebukadineza, kula Jerusalemu achenda nao Babeli. Barua iyo waihuma bada ya muthawali Jekonia na mameye muthawali na matoashi, na athumia a Juda na Jerusalemu na mafundi, na asanyi kuhalwa mateka kula Jerusalemu na kuhirikwa Babeli. Barua iyo yahumwa kukira na Eliasa, mwana wa Shefani, na Gemaria, mwana wa Hilikia. At'u aa were madzahumwa ni Zedekia, muthawali wa Juda, mende kwa Nebukadineza, muthawali wa Babeli. Barua iyo yandhikwa vivi: Bwana wa majeshi, Mulungu wa Israeli, anaambira vivi at'u osi mariohalwa mateka kula Jerusalemu makihirikwa Babeli: Jengani nyumba muishi mumo, rimani minda, mulaye na murye vindizhozhalwa kahi za minda iyo. Halani ache muzhale ana a kiche na a kilume. Alozeni ana enu a kiche na a kilume ili ao nao mazhale ana a kiche na a kilume. Hendani vivi ili mungezeke, musunguke bule. Kidza malani kukala kahi za uwo mudzi niriomuhirika here mateka, ukale na dheri na mafanikio. Muvoyeni Bwana kwa ut'u wa mudzi uwo, kwa kukala mudzi uwo ukifanikiwa, ninwi nanwi mundafanikiwa. Kwani Bwana wa majeshi, Mulungu wa Israeli, anaamba vivi: Musiriche manabii enu na at'u enu a mburuga makamukenga. Musimusikize bule zo ndoso zao malohazo, kwa kukala mandamwambozera unabii wa ulongo kwa dzina rangu, ela mimi siahumire bule, ndo ambazho Bwana. Bwana anaamba vivi: Miaka 70 ya kukala Babeli indihogoma, nindamudzirira nimuuje haha, na nikale nidzathimiza kilagane changu. Bwana anaamba, ninamanya mipango nimwazirayo, si mipango mii bule, ni mipango ya kumuhendya mulokere na kumuhendya mukale na th'amaa siku zidzazo. Gonya mundaniiha na kunivoya, nami nindamusikiza. Mundanimala na mundanona, mundihonimala na mioyo yenu yosi. Bwana anaamba, mundanona. Nami nindamuuja kula kuko murihohirikwa mateka, nindamukundzumanya kula mataifa gosi na kut'u kosi nirikomuhirika, nimuuje hat'u niriomuhenda muhalwe mateka, ndo ambazho Bwana. Munaamba, Bwana adzahunulira manabii Babeli, ela dzulu za muthawali aziye kikelesira kihi cha endzi cha Daudi na at'u osi masereo kahi za mudzi uu, yani andziyenu mario k'amahalirwe mateka na kutsanywa hamwenga nanwi. Bwana wa majeshi anaamba vivi: Lola, ninareha mushu, ndzala na makongo, nami nindahenda makale here th'ini zirizo ni mbii-mbii zhomu, hatha kazirika. Nindabibirisa na mushu na ndzala na makongo mai, nindahenda makale ut'u wa kwagosha kwa mataifa gosi. Makale lana, makale na kumakwa na kuv̱udhwa kahi za mataifa nirigoahirika, kwa kukala k'amagwirire bule go maut'u nirigoambira. Naahuma ahumiki angu manabii kwenda-kwenda ili mamwambire, ela k'amusikirire bule, ndo ambazho Bwana. Bai sirikizani neno ra Bwana, h'enwi muriotsanywa kula Jerusalemu mukihirikwa Babeli. Dzulu za Ahabu mwana wa Kolaya na Zedekia mwana wa Maaseya, mamwambozerao unabii wa ulongo kwa dzina rangu, Bwana wa majeshi, Mulungu wa Israeli, anaamba vivi: Lola, mimi nindaangiza mikononi mwa Nebukadineza muthawali wa Babeli, naye andaalaga, munalola. Kwa ut'u wa ao, at'u osi mario Babeli, mariotsanywa kula Juda, mandalani mut'u maambe, Bwana nakuhende here Zedekia na Ahabu, marioochwa ni muthawali wa Babeli, kwa kukala mahenda maut'u garigo k'agamvirya kuhendwa Israeli. Mazinga na akaza majirani ao, na kunena ulongo kwa dzina rangu, ut'u nirio sialagizire bule. Mimi ninavimanya kidza ni shahidhi wa vizho, ndo ambazho Bwana. Mwambire Shemaya Munehelamu, Bwana wa majeshi, Mulungu wa Israeli, anaamba vivi: Uwe wahumira barua at'u osi a Jerusalemu na Zefania mwana wa mulombi Maseya, na alombi angine osi kwa dzinaro, ukimwamba Zefania, Bwana adzakutsagula ukale mulombi, uhale hat'u ha Jehoyada na ukale muimirizi wa nyumba ya Bwana. Funga minyororo na p'engu singo ya kila mut'u wa vilalu andiyedzihendya. Kwanoni bai k'umuchemerere ye Jeremia wa kula Anathothi, adzihende nabii kahi yenu? Kwani wafuhumira ujumbe kuku Babeli kwamba, kuko murikohirikwa mundakukala siku nyinji, bai jengani nyumbani muishi mumo, kidza rimani minda, murye mazhaloge. Kuona zho, mulombi Zefania akiishoma yo barua mbere za nabii Jeremia. Bai neno ra Bwana rikimudzira Jeremia kuamba, huma ujumbe kwa at'u osi mariohalwa mateka uambe, Dzulu za Shemaya Munehelamu, Bwana anaamba vivi: Kwa kukala Shemaya adzamwambozera unabii kidza simuhumire na adzamuhenda mwamini maneno ga ulongo, lola nindamwangiza lau iye hamwenga na kizhaziche. Kahi za at'u aa, k'andakala na mukwakwe, kidza go maut'u madzo-madzo ndigoahendera at'u angu, iye k'andagona bule, kwa kukala adzanena maneno ga kuasi dzulu za Bwana.